Si sa che ancje il prin pat al veve regulis pes funzions e un santuari di chest mont. Di fat, a vevin tirade sù une tende, la prime, là ch'al jere il cjandelîr, la taule e i pans de ufierte. E jere chê che i disevin il Sant. Daûr dal secont vêl e jere une altre tende, che i disevin il Sant dai Sants, cul altâr d'aur pai bonodôrs e l'arcje pal pat dulintor rivistude d'aur, là che e jere une cassute d'aur cun dentri la mane, il baston di Aron ch'al veve flurît e lis lastris dal pat. E parsore de arcje a jerin i cherubins de glorie, che i fasevin ombrene al lûc che si smondeavisi. Di dutis chestis robis nol covente chi jentrâ tai detais. Disponudis cussì lis robis, te prime tende a jentrin simpri i predis par funzionâ. Te seconde invezit dome il prin predi, un viaç ad an, no cence vê daûrsi il sanc ch'al ufrìs par se e pai pecjâts dal popul. Il Spirtu Sant al ûl cussì fâ capî che no je ancjemò vierte la strade dal santuari, fin ch'e je impins la prime tende. Chê e je dome un segnâl pal timp di cumò, pal fat che li sot si ufrìs regâi e sacrificis che no àn la virtût di fâ sant dal dut, de sô cussience, chel ch'al ufrìs, tratantsi dome di mangjâ, di bevi e di lavâsi, dutis regulis umanis, ch'a valin fintremai che no son cambiadis di fonde fûr. Crist invezit, vignût sicu prin predi dai bens avignî, par une tende plui grande e plui perfete, no fate de man di un om, ven a stâi no di chest mont, no midiant dal sanc dai becs e dai vidiei, ma midiant dal so sanc al è jentrât une volte par simpri tal santuari e nus à procurade une redenzie eterne. Se di fat il sanc dai becs e dai vidiei e la cinise di une mangje, sborfâts sun chei ch'a son maglâts, ju fasin sants smondeantju de cjar, cetant di plui il sanc di Crist, che cuntun spirt eterno si è ufiert se stes cence magle a Diu, no smondearaial la nestre cussience des oparis muartis par servî il Diu vîf? Par chel lui al è mediatôr di un gnûf pat, par che, sint intervignude la sô muart par riscatâ lis colpis dal prin pat, chei ch'a son clamâts a vedin la ereditât eterne ch'e je stade imprometude. Parcè che là ch'al è un testament, bisugne che si sedi sigûrs de muart di chel ch'al à testât. Un testament di fat al vâl dome dopo de muart, e nol vâl nuie fintremai ch'al è in vite chel ch'al à testât. Par chel nancje il prin pat nol è stât screât cence sanc. Di fat, Mosè, dopo di vê finît di lei a dut il popul ducj i comandaments, come ch'e diseve la leç, al cjapà il sanc dai vidiei e dai becs cun aghe, lane rosse e issop, al sborfà il libri e dute la int e al disè: Chest al è il sanc dal pat che Diu al à ordenât par vuatris. De stesse maniere, al sborfà cul sanc ancje la tende e dut il furniment pes funzions. Stant a la leç, dibot dutis lis robis si à di smondeâlis cul sanc, e se no si spant il sanc no 'nd è remission. Al coventave duncje che i spiei des realtâts dal cîl a fossin smondeâts in cheste maniere, dome che lis realtâts dal cîl a vevin di jessi smondeadis cun sacrificis cetant plui grancj di chest. Di fat, Crist nol è jentrât tun santuari fat de man dal om, spieli di chel vêr, ma adiriture tal cîl, par presentâsi denant di Diu pal nestri ben, e no par ufrîsi se plui voltis usance il prin predi ch'al jentre tal santuari ogni an cul sanc di chei atris. In chest câs, di fat, al varès cugnût patî plui voltis de creazion dal mont in ca. Cumò invezit al è comparît une volte sole, cuant che i timps a jerin al colm, par parâ jù il pecjât midiant dal so sacrifici. E come ch'al è distinât pai oms ch'a muerin une volte sole e dopo al ven il judizi, cussì Crist, dopo di jessisi ufiert une volte par dutis cul fin di parâ jù il pecjât di cetancj di lôr, al tornarà a pandisi une seconde volte, cence nissun rimpin cul pecjât, a di chei che lu spietin par salvâju.